Ik'ti' ey skuyb'anil. Naj ilomtoj xumakb'al yetoj no' tx'i'. Ey ab' toj t'eb'naj jun stx'i' naj ilomtoj xumakb'al yul jun q'ob' ja'. Katu' eytoj naj yil jun stx'i' tu' yu skolon atej. Sna'on no' tx'i' tu' tol eytoj naj stenon eytoj no' nioxa, chi yute yaloni, xhi'letoj naj yu. Yab'entej naj sya'il b'ey chi'letoj tu', smeltzo atej naj yul jun q'ob' ja' tu', katu' yaloni: Kaw chi na' pax ta yin yelalil, maj ta chin awten hin kolon el junoj no' chi yoche chi sma' kam sb'a ti' an. Kuyb'anile chi ya' kan e on: Yet che xhi ilche yin junoj sya'ilal ma kaw xinajil, k'am chawetne maj txekel chi kolo ok hawin.